Mwana wa ntete, nkumbu andi Na Lukengo. Makesa ti? Tiya. Kuna muna Lukengo, bau vo ngeye si wakituka mvungi a mpangi zaku. Disongele vo, mu kanda diodio dia bandombe, Bakongo bambuta, Bakongo bambu? Bambuta. Kansi kiadi, mu tandu kiaki tweti mona vo, ngeye Kongo, ngeye fwete twadisa baleke, kansi unu kiaki ngeye Kongo, nge beti twa? Ka kiadi kwe? Buna bau vo, kanda dia Kongo, twabutukila ku Éthiopie, twayenda ye tunga Nubi ye Ngipiti. Vo Ngipiti yaduma, banani badumisa yo? Bakongo. Bakongo beto twadumisa Ngipiti. Kinzambi kia Kongo kiakala ku Ngipiti, kiabokelwa vo kinzambi kia Ngwe Ntangu, kinzambi kia Ngwe. Buna Ngipiti bu yaduma, makanda mo matiza nza tombe, bayiza baka ntemo kwa beto Bakongo. Buna Ngipiti bu yaduma, Simbi kia Kongo yandi vo, ngieti kulukatula ku Ngipiti, ye ngieti kulufila vioka ntoto mia Éthiopie. Makesa nkembo. Nkembo. Bau vo kanda dia Kongo, lukatuka ku Ngipiti, lwenda mu ntoto mia nsi? Mia nsilulu. Mais nani wabaka nsikidukusu zozo? Makesa nkembo. Nkembo. Tekela twalwaka kwaku, nsikidukusu zavewa kwa Simbi kia Kongo kwa Ne Mbemba Zulu, mu ntoto mia Ngi? Mia Ngipiti. Kadi ka tuna vova kaka ku Kongo twena, nkatu, tubindamene yantikina kuna twatuka, tekela twiza ku Kongo dieto. Sadila manzaki, vila diena mu babonso bisi lunda ku Bundu dia Kongo, kadi mpangi zeto, twayambuleno kweto viokisa ntangu. Makesa nkembo. Nkembo. Bakulu beto bau vo kedika i kedika, mpeleko ntantu aku vovele kio, e luvunu i luvunu kwandi, mpeleko nkundi aku vo? Sa vo mpangi zeto, lwamana kwenda mbikudulu bonso bu vovele nkunga. Mfumu Kimbangu wasala bikula vo kuna sentu, nlongo si lukwiza, iya? Iya. Mais wa mu tandu kiaki beto mpe, mavanga bakulu beto, bakolamana zimbikudulu za zintumwa, beto mpe mu tandu kiaki ma kwandi tweti va? Kanda dia Kongo, vo tuvwidi kanda dia Kongo, buna binzambi bikwa bifwete kala yeto? Bwabu bila nki mabundu mabingi mu kanda dimosi? Bila nki? Kanda dia Israël bavwidi binzambi bikwa? Kanda dia bisi Arabi bavwidi binzambi bikwa? E bila nki bwabu ku Kongo tufwete kati mabundu mayi? Yoyo ka mvwalangani kwe? Simbi kia Kongo yandi vo bundu dimosi kana sala, e bundu dimosi kana sa? Bundu dia Kongo ka diasala kwa muntu ko, kansi kwa Simbi kia Kongo ye bakulu ba mwela. Tuna mo wa mu Makongo, ka mbuta Ngimbi ko, kansi Makongo si kateta dio kukatula mwana. Ingeta bika twatangeno mu Makongo, kia nsikidukusu Ne Mbemba Zulu katambula, tekila twakatuka ku Ngipiti ye kwiza kwaku Kongo dia Ntotela. Makesa nkembo. Nkembo. Kwa bena ye bisonokono, tuna baka mu Kinsemi, kapu kia 92. Kinsemi, kapu kia 92, nzila ya 3 nate ya 8 ntete. Makesa nkembo, 92, nzila ya 3 nate ya 8 ntete, mboki si twalanda. Makesa nkembo, tweti tanga. Bau vo, lumbu kimosi, Ne Mbemba Zulu wayenda ku nima nzo andi, wavwanda ku nsi a mposi ya nti wa ntoko. Ngindu za mpila mu mpila zanlwakila, bu kabanzila mvwalangani yakota mu nsi ya Ngipiti. Ne Mbemba Zulu wawa ndinga Simbi kia Tata Nzambi a Mpungu, kiavova kwa yandi vo: Dimba bu vovele Mfumu Nzambi, umfidisidi kwa ngeye. Nkembo ame ka una sikila diaka mu Ngipiti ko, kadi Ngipiti yamene bwa mu masumu. Kadi Ngipiti mene bwa mu ma? Mu masumu. Nani weti vova? Simbi kia Tata Nzambi kwa Ne Mbemba? Zulu. Bau vo. Bau vo, dimba, tumeni waka dina sikila mu ntima mio ko. Bau vo, kadi ngeye ye bakundi baku batatu, lwena bazolakana va meso ma Mfumu Nzambi, mene kusakumuna unu. Kubamene bwabu mu vaikisa kanda dia bena Kongo mu nsi ya Ngipiti, ye kubafidisa mu ntima Katiopa, mu ntima Ka? Katiopa. Mu bana funana ye kituka nkangu wa wingi beni. Bakongo, ka twena babingi ko? Babingi. Sa vo mbikudulu zazi tekela twiza ku Kongo dieto. Dia Ntotela. Banani bateka zo wa vava tuvwende? Vo ka makesa, bana? Beto bwabu Biblia dia Bayuda tutanga. Mena mu Biblia ma Bakongo? E wowo nlele wa nsompa, nlele wa nso? Wa nsompa. Tweti tatamana mu kapu kiokio, mu nzila 22 te 28, mu kapu kiokio kimosi kaka, kia 92. Bau vo, kadi mono, Ne Mwanda Kongo, mabundu yazola, ka mavambu ko. Makesa nkembo? Nkembo. Simbi kia Kongo yandi vo mono Ne Mwanda Kongo, mabundu kansi ka mavambu. Kansi unu kiaki ku Kongo mavambu masiki masaka. Masaka. Lolo i luzolo lwa Simbi kia Kongo? Sa vo tweti kolamana mamo masonga Simbi kia Kongo kwa ntumwa za? Bau vo tweti tatamana mu kulumuka. I dina, Kongo di luna tunga mu nsi ya nsilulu, dina kala Bundu dia Kongo, dina kala Bundu dia Ko? Dina kala Bundu dia Kongo, Bundu dia Ko? Bau vo ku Ngipiti, ka ku Kongo dia Ntotela ko, Simbi kia Kongo kwa Ne Mbemba Zulu yandi vo, Kongo di luna tunga, dina kala Bundu dia Ko? Buna Bundu dia Kongo ka diyantikidi unu ko, mpangi zame. Kadi Bundu dia Kongo, bau vo mu mbangudulu ya nkaka, Bundu dia Kongo i Nsaku, Mpanzu ye Nzi? Buna bana bobo tuka ku Éthiopie bakikadila. Disongele vo, Bundu dia Kongo dia kika. Bau vo, koko luna kwenda, si luna kwenda tunga, luna tungila mu ningu wa Bundu dia? Bau vo, makanda ma banzenza, bu mana kulufila yenge, luna kubafila mpe ye? Yenge. Bau vo, bu bana kulufila mvita, lufutula mvita mu mvita. Kadi kedika ki ngina kuluvana kifwete tanunwa, kifwete? Tanunwa. Va ntadisi a bana ba nyoka za mbalu vava ntoto. Mu tanina.